बेनो, कृपया करतानी भजनेरे माई इतर कोई बोलो। अगर बोलेरे झेड़ू तो मन को, तमने 10 मिनिट टाइम दूचू माइके कर हुबरन बोले वास्ते ना। कृपया करन कोई बोलो। केन बोलेर तेन माइक देना कंगे। हा, दोई भजन्यान बसार देता तमने 10 मिनिट चान्स माइकेम बोले वास्ते। केन अडचण जगो पुतला। अडचण केने हेलो तो मन को। केन अडचण हेलो तो माइक। प्यारे भाइयों, बैठे हुए माता पिता, भाई बहनों, अबाल तमार समोर अभय महाराज सुंदर असो भजन गायो, तमार जीवनेर पूर्ण हित कियो। वा, वा। ते रूप देखिले आपुले नैनी आणि फिटली पारणी लोचनाची। शाबास। ई शरीर एक मंदिर छ। वा। ई शरीर एक मंदिर छ आणि माई आत्माराम एक भगवान छ। शाबास। ए भगवानेने शांती मळाय सारू, ए भगवानेने शुद्धता बनाय सारू। वा, वा। अनुभव चावच। शाबास। अनुभव सिवाय भजन वेनी। वेनी, वेनी, वा। आणि हम जे बोलरे छा, हा, हा। हम जे आबाल बोले, वा, ई तमार, न तमार संसारेर उपयोगी, न तमार जीवनेर उपयोगी, न तमार शरीर संपत्ति उजळ हे सारू, तमार बेटीन न उपयोगी आव, तमार नाती पोतेन न उपयोगी आव। वा। हमारो ई बोलणो छ। एक 50 बोलेरो छेई, एकच बोल, पण हितेरो बोल। वा, वा। कदी तो हित लागी जाय। शाबास। की जीवनेर माई आताणी आपणे बेटार कामी पड़ी जाय, आपणे बेटीर कामी पड़ी जाय, याडी बापेर कामी पड़ी जाय, आपणे जीवनेर स्वतः, शाबास, कामी पड़ी जाय। वा, वा। घणी वाते बोले पेक्षा थोडीच बोलेरो। शाबास रे, हितेर बोल लेणो। हित ते करावे देवाचे चिंतन। हा। पण बाकी तो म तमने कियो भजन छेज नी। वा। आणि वो भजने माई हित भी छ। करतानी जीवनेर माई आताणी, हा, हितेरो बोला। वा, वा। आणि हितेरो जतरा बोलिया। शाबास। समाज घणो बिगड़गो बुआ। वा, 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 वा। जतरा हम नकली बोलरे छा, हा, वतरा हमारो समाज बिगड़तो जाच। वा। बिगड़रो जे समाज है ना, हा, खरेप लाय सारू, हा, तो ओरिजिनल बोली छ। वा। आणि ओरिजिनल बोलतानी, शाबास, काही तो जीवनेर उपयोगी पड़ी जाय, आपणे जीवनेर संस्कार लागी जाय। वा, वा। अभय महाराज आबाला शाबास। ओर जीवनेर पूर्ण माहिती कियो। शाबास। ओर वाया कूं हुयो। हा। शांत बेसो, शांत बेसो बोलो। वाया कूं हुयो, वा, तीनी भाई बोड़ी लियाये, बाप भी सोबत सुन रही। शाबास। तीनी भाई तीन एकेच घरेमेरी लाये। वा। एकेच बापेर, एकेच याडी। शाबास रा। काय म्हणजे? बुडत हे जन न देखवे डोळा, अन म्हणूनी कळवळा येतसे। शाबास। मेरे सज्जनो, जग डूबगो रे ती। वा। तम कोरी कोरी जान देखो। हा, हा। एक अभंग जर बोलो, हा, वो 3 तास सारी 3 तास काळ लागतो। शाबास। अन वही खरो बोलो, ओरिजिनल। वा। की जीवने ना सत्कार्य घडी जाय, जीवनेर माई हा, हा। जीवन सदरी जाय। शाबास। ई घरच मनक्या रे सारू। वा। आणि ई घरच भगवान रे सारू। शाबास रा। हाव। पण ए घरे भगवान रेतानी ते आपणेन कळे नी। वा, वा। कांई किया भा लोकून। शाबास। करतानी सुंदर असो हमारो अभय महाराज हा, हा। आपणे समोर भजन मांडो। वा, वा। सुंदर मसे रोज भाऊ। शाबास। आणि, हा, मारे पुरता म जगेर लार केरी लार जाऊनी। हा, हा। मारे जीवने पुरता म भजन सुरुवात करू। शाबास। तमने पटो या ना पटो। चारी मत। वा। आपुली आपण करावे सोडवण। शाबास। कारण भजन कसो? हा। रामफळ खालो, खाये न कोई चालो रे। राब घालो, काय ना कोई। राब घालो, काय ना कोई। ए जुने भजन समा। वा। ई समाजेमा कुणसोई समाज जर आयो। वा, वा। तो भजन म्हणजे भजनच केच। शाबास। हा, हा। हा। कतेई जाओ। वा, वा। ई भजन संतेरो सकळन केच। शाबास। आणि ओन मुद्दा सापडन केच। वा, वा। जना भजन होत। शाबास। नहीं तो कुछ पाखंड भजन कई असे कई चले जाते। वा। कारण, हा, फळ घालो, घालो गोरी. फळ घालो, घालो गोरी. आणि ना बेडी लगाव बेडी. अगं वेळा बेडी थोडी रे राम. शांत बेसो तमाम। हा। शांत बेसो कर दो। भाईओ, शांत सांभळो, या घडी घडी मनक्या जन्म मळेनी। हा, हा। आज भजन म्हणजे मनक्या सांभळ। वा। बाई सांभळच भजन। शाबास। हो, ढांडो भजन सांभळेनी, तर भजनेर माई गप्पा करू करू होतो। हा, हा। सर्रास पकडला, काही नाही सापडला। हा, वा, हा। काही तरी भजनेर माहिती तमने सापडी जाय। शाबास। रामफळ खालो। खाये न कोई चालो। खाये न कोई चालो। शाबास। सेन मोकलीस। वा, मी तो, वा, आज गत हे जाय हमा। हा, कसरा। शेजारण बाई जको। वा। बुंदा करी, तर बुंदाच कोतो नी। हा, हा, बुंदा। नुकती कोई केरे तर कोरी कोरी नुकती, आपण बुंदाच केते ते। हा, वा। शेजारण बाई नवीन बुंदा काढी। वा। कांई काढी? बुंदा। बुंदा। पण ई शेजारण बाई ओर जान देखलेर। हा, वा, आचारी देखलेलो नी। शिकलेर। हा, आचारी कधी शिकलेलो, आचारी। शिकलेर नी। आचारी कूं बुंदा काढरोच। हम जको शिकाली। हा, हा। हम मने ती बकाता। वा, वा। हावा। पण जो शेजारण बाई बुंदा काढरी, बाई कूं काढच। हा, हा। आणि पुछलेर। हा, पण माटी केला गो तिच्यावर रो रे तर तो जो, हा, वा, ओर कनती कचोळेको बुंदा मांगला। मांगला नी। तिच्यावर समजा ना। हा, वा। पण ई कांई केली या? मन आयेनी कांई बुंदा? मन कांई बुंदा आयेनी का? वा। मन कांई बुंदा आयेनी कांई? म शेजारी कन मांगेन जाऊ का? हा, हा। मन कांई बुंदा आयेनी कांई? वा, वा। जान बुंदा स्वतः काढू। शाबास। कांई झाली? आटो, जाळे आटो पिसा लेडू। हा, वा. पण कधी जाणती ती कोनी, पुची कोनी. हा, हा. मनेतीच खपकारी किदी. वा, वा. हा. किलो डाळ पिसा लई. शाबास. ओलडी भरन पाणी मेल दिनी. हा, वा. कढाई भरतानी. शाबास. पाणी मेल दिनी. हा, वा. अंगार चेता नाकी. अंगार चेता नाकी, ऊपर मेल दिनी, पाणी तातो भडक कर नाकी. शाबास. अन आटेन घोळ नाकी. हा, वा, सोड दी. अन झारेम छोडी बुंदा. शाबास रे. उपरेती छोडी बुंदा न हेटे हेगो लुंदा. शाबास रे. हनू कूं हे बुंदा? तेल र जना बुंदा होतं. अहो, नी पाणीम बुंदा सोडती ती. पाणी कधी बुंदा हे काई बा? वेनी. आणि हे म तो से बरोबर किदी. हाव. पण लुंदा केती हेरोच? हाव, आजी जाणती ती. आजी जाणती ती. हाव. कूं कररेच बुंदा तो. जाणती ती. हाव. या. बुंदा हनू वेनी, आबू आचारी आ मेलो टकली कराय बरोबर. शाबास. मातो करान आचारी. वा, वा. या टकली करावणू लागच काई को. हाव. जना बुंदा आवच. जना बुंदा आवच. वा. आबू, आई अतरा अतरा लटा लांबे बू. शाबास बाई बन क्या? नावी कन जान बेसगी पण पुची कोनी. हा, हा. नावी मारो वस्तराती तो भागेच काढन मेल दिनो. खरडनच मेल दिनो से. आजी पाणी तपाई. आजी पाणी तपाई, घोळी आटो. आटो घोळी. हा, वा. झारे माई छोडी बुंदा. हेट वेगो लुंदा. आजी हे लुंदा. हा, हा. या. हनू जमेनी कलागो. आजी एक बार जाणती ती. हा, वा. या लुंदा केती हेरोच कलागो. शाबास. तो कोर धोळ धोती पेर मेलो, हमार अभय महाराज पेर मेलो, म पेर मेलो, वसी अब धोती तो छेनी जगेर माई. हा, हा. तो धोळ धोती पेर मेलो. वा. या धोती पेरणू लागच काई को. जना वच कलागो. जना वच बुंदा. शाबास. अब की. हा, वा. साडी उतारन फेंक दिनी, पेरी धोती. हा, वा. छोडी बुंदा. हा, हेट हेगो लुंदा. आजी हेगो लुंदा. शाबास. या. पुचले बाई, पुचले. शाबास. पुचले रे भिया, पुचले ई जीवन कूं छ. हा, वा, हा, वा. हे जीवनेन कूं ले जायेर, पुचले रे भिया. हवा नी. पुची कोनी. हा, हा. कई बांधो बदलाई पण बुंदा वियो कोनी. शाबास. हमारे जीवनेर माई ही बुंदा, बुंदा सोड देन हमारे जीवनेर माई जीवनेम काई करेर छ. हा, हा. सालिम लुंदा हेगो रे लुंदा. वा, वा, वा. ये हमारे बोने की. शाबास. हमार बोलणो असो चाये की हमार मुंडेम शब्द निकले म्हणजे अमृत बरसी चाये. वा, वा. हम तो को हमार मुंडेम विष भार फेकरे छा. शाबास. अमृत जर पडो भार, वा, वा. तो जनता सदर जाच. शाबास. आणि विष जर बरसो तो जनता बळ जाच नी. शाबास. जनता बिगडगी नी. हा, हा. मायर बेटा भारी हेगो. वा, वा. बेटा याडीन वळकेनी, बेटा बापेन वळकेनी. शाबास. हीच गत हेरी समान. वा, वा. करतानी भजन हानी केरो छा. हा. राम खावे खाए ना कोई। राम खावे खाए ना कोई। ये हम एक एक वाक्य जे बोलरे छा, हा, हा. हमार अमर बंजारा यूट्यूबेर मध्ये जारी. शाबास. येन अतराच कोनी, ई तांडोच कोनी, हा, हा. आख्खो भारत देश देखच येन. वा, वा. की सीताराम महाराज आतो. वा. आणि ओर मुंडे माईती काई वाणी निकली. शाबास. अभय महाराज आतो. वा, वा. ओर मुंडे माईती शब्द काई निकले. वा, वा. वो शब्द आपणे समाजेर कामेर छक छेनी. शाबास. समज गो? हम जे बोले, तमेन कळी चाये की ये कुणसे कामेन पडे. वा, वा. हाई तमेन कळी चाये. शाबास. करतानी, हा. तो हमारो अमर बंजारा यूट्यूब चैनल सारी काना कोपराना आतेर वात ले जातानी भारत देशेम पटकच. शाबास. हा, ओवळी कतेती लावच न आपणे देशेम पटकच. वा, वा. एक एक माटी वाते काढन फेकच. शाबास. आणि आछी आछी वाते मुंडांग लेलच. वा. आणि सारी जगेन सोडच. शाबास. आपण तो सगळीच आहे, पण जे जग सामळरे यूट्यूब पर, हा, हा. वो सुद्धा केई चाये की ई वात आपणे हितेर. वा. आणि आपण हनू वागा. शाबास. करतानी भजन केरो छा. हा। राम खालो रो खाए ना कोई। राम खालो रो खाए ना कोई। काई दुसरो भजन काईच नाही। हा, हा। हरिपाठ कीर्ती मुखी जरी गाय, वा, वा। पवित्रचि होय देह त्याचा. शाबास। अरे, भजने माईन क्या पवित्र हे जात ना काई? वा, वा। ये तो। हा। भजन। शाबास। भजन कसो कसो मालूम छ? कसो? तमेन तो सेज वाते मालूम छ, पण तम सामळनू करन सांभळ रे छो। वा, वा। हा। शाबास। भजनेम भारी वजन मोटो र काका। हा, हा। भयंकर मोटो वजन। शाबास। ई ये प्रताप नगरेर माई आज भजन छ कला। शाबास। जे मनक्यान भजनच कळेनी। वा। वो मनक्या आता नी, बाई मनक्यान पूछो, म जाऊं काई के लागो, भारी प्रताप नगरेर माई आज, महाराणा प्रताप नगरेर माई के लागो। भजन भारी आहे। कूं सामळनू, वा। बोलेवाळो कूं बोलणू, शाबास। कूं आया जको बेसन सामळनू। शाबास। एक थोणी र, खांब रे। हा, हा। तो खांबेन वगडन उबरे। शाबास। खांब पकडी दोन वगडन उबरे। वा, वा। अबे लेकुना कोनी, वतलन पडगो खेते। शाबास। जू पड जाय करन उच काय। लकडा पडे तो उबर वो। हाव। हाव। वो काई केतो, वगडन उबरे गो। शाबास। जरा अंधारो र। वा। भजन चालू, हमार अभय महाराज भजन चालू र। शाबास। आणि वगडन उबरे गो। अंधारो र। शाबास। लारती एक माटी आयो। हाव। ई लाकड छ काई, के लागो, आडो। हा। वचकळन बेस गो उपरे। वत जान बेसे पेक्षा, के लागो, वचकळन ये पर बेस जऊं लाकडे। शाबास। वचको जो उपर जान बेस गो। 60-65 किलो वजन र। शाबास रे। ओन वाटो, भजन सामळनू म्हणजे हनुच वजन सोसणू लागत काई को। येनच भजन केछ काई? लट उबो रो धणी वगडे। शाबास। अब तिसरो एक आयो। हा, वा। भगवान काई के लागो, मग या। हा। तार शेजारी बेसूं काई, के लागो? आगतर के लागो, मनी बेसे दे। शाबास। वचकळन उई बेस गो। शाबास। 1 कुंटल 20 किलो वजन हेगो भजन। देख, देख। बाप रे, भजन करो। हा। अतरा। शाबास। भजन तो केरेच कला, पण 1 कुंटल 20 किलो वजन सोसन भजन सामळ। शाबास रे। येनच केछ ई भजन। काम देनी भाका लागू। हा। जना भजन संपो। शाबास। जना निकळो घरा। आरती हेगी जना वचकळे हो। शाबास। घर बाई मनक्या पूछ लिए, कला कसो को भजन? हा, हा। सत्यानाश भजनेरो, के लागो। हा। 1 कुंटल 20 किलोरो वजन, के लागो। हा। के पर? हा। सांभळेवाळे पर। शाबास। भजन बोलेवाळो बी वसोच बोली चाये। हा। सांभळेवाळो चित्त लगान सांभळी चाये। शाबास। नावा। हा। तो 1 कुंटल 20 किलोरो वजन होत भेना भजनेमा। हा, हा। भजनेमा लबाडी न बोलणो। शाबास। भजनेमा गलती न बोलणो। वाह। भजनेर माई चांका चोटे जमेनी। हा, हा। भजनेर माई ओरिजिनल वात बोली चाये। वाह। आणि वो वातेती हा। जनतारो फायदा होतो। बरोबर। ज्ञानेश्वर महाराज केरो छ। काई? ज्ञानेश्वर महाराज के लागो। काई रा? हरिपाठ कीर्ती मुखी जरी गाय, वा, वा। पवित्रचि होय देह त्याचा. शाबास। तपाचे सामर्थ्य तपिला अमूप, हा, हा। आणि चिरंजीव कल्प वैकुंठी नांदे. वा, वा। सोपा छ काई? छेनी। बंद करना आपको, बंद करना। चिरंजीव कल्प, आपण पिढ्यान पिढी जर वैकुंठेम नांदा रेणू, शाबास। तो भगवानेर कीर्ती, भगवानेर करतानी भजन करता। हा। राबळ घालो गाय ना गोई। ये आपणे भजने उपर खुश हेतानी, फुलसिंग लालसिंग राठोड ये भाऊ सौती 51 रुपया पारितोषिक आणि शालूबाई फुलसिंग राठोड 51 रुपया पारितोषिक। भावराव दामू आडे, तळेगाव काई? हा, तळेगाव, इनु सौती 51 रुपया पारितोषिक। धन्यवाद, धन्यवाद। कार्यक्रमेन सुरुवात। आणि उनूर सातोमसात रामला मुकेश राठोड, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक, धन्यवाद। शामका, शामका। हा? शामका मुकेश चव्हाण। शामका मुकेश चव्हाण, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक, धन्यवाद। स्वप्नील अंकुश राठोड, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक, धन्यवाद। रामसिंग लक्ष्मण चव्हाण, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक, धन्यवाद। दिलीप रामसिंग चव्हाण, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक, धन्यवाद। जाधव राजाराम, इनु सौती 21 रुपया पारितोषिक। आशाबाई व्यंकट पवार, इनु सौती 11 रुपया पारितोषिक। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। कार्यक्रमेन सुरुवात। काई क्यो? हा। तपाचे सामर्थ्य तपिला अमूप, वा, वा। चिरंजीव कल्प वैकुंठी नांदे. शाबास। माता पिता भरता कोई। पूजत रागेरी पिढी रे राभाया। राभा घालो रे खाए ना कोई। माता पिता भरता कोई। काई केरो तमेन? मातृ पितृ भ्राता सगोत्र अपार। हम कदा याडी बापेर सेवा करो। हा, हा। हम कदा भेनेन मायरा करो, वा। भेने प्रेम करो, हनु होत काई प्रेम? शाबास। हम जर हनु शिक्षण दिया तमेन, हा, हा। तो भेने प्रेम होत काई? वेनी, वेनी। याडी बापे प्रेम होत काई? हा, हा। अरे, याडी बापे प्रेम, भेने प्रेम, भाई प प्रेम, शाबास। नात्या गोत्या प प्रेम, शेजारी पाजारी प प्रेम करे सारू। हा, काई लागे। मातृ पितृ भ्राता, तिसरे करवार मा ज्ञानेश्वर महाराज की होत। शाबास। मातृ पितृ भ्राता सगोत्र अपार, हा, हा। चतुर्भुज नर होऊन गेला। वा, वा। एक बेटा। शाबास। एकच बेटा आसो पैदा करू। वा, वा। की माता, पिता, भ्राता, सगोत्र अपार। शाबास। चतुर्भुज बेटा पैदा करू, साली मेरी सेवा कर, साली मेरी सेवा। अनुभवी बेटा हा, हा। तयार करू आणि याडी बापून संस्कार देणू। कशेन बेटा बिगडी। हा, कशेन बेटा दारू पी। वा, वा। कशेन बेटा याडी बापेन ठोकी। शाबास। कशेन बेटा याडी बापेन भार काढी। वा। अनुभव छेनी। शाबास। भाई भाई कने जोई हेते काई? हा, हा। कुंवारे, कुंवारे। कोनी रा। समज कोनी? गुरुजी, कुंवारे भाई कने जोई हेते काई? कोनी रा। कोनी हे। हा। वाया हे पण का जोई होत? शाबास। खरो मुद्दो होतच। वा, वा। वाया हेगो की जोई का होत? शाबास। आणि जनाती याडी बापेन का भूलत? वा। हमने न संस्कार थी। शाबास। हमने याडी बाप कने संस्कार दिने कोनी। वा, वा। याडी बाप काका दादारो नातो रकाडे कोनी। शाबास। हा, कारण हमने पण ई वेळ आई, कारण ई वेळ। मातृ पितृ भ्राता सगोत्र अपार आणि चतुर्भुज नर होऊन गेला। वा, वा। ज्ञान गूढ गम्य ज्ञानदेवा लाधले आणि निवृत्तीने दिले माझी हाती। वा। भगवान से मुद्दा मेलगोच आपणे समोर। हाव नी। तरी हमेन पाठ करतानी अभ्यास करणू लागत भाऊ। वा, वा। प्रत्येक वातेरो, जीवनेरो अभ्यास करणू लागत। शाबास। 3-3 तास बेसन अभ्यास करणू म्हणजे। वा, वा। जना समाजेम बोलतो। शाबास। तो बाकी पाखंड वाते तो खूप छ। पाखंड वाते करन हमेन काई। छेनी, छेनी। हमारे इदु कर पावाल है। होगा भजा। वा, वा। ये ना को पिसा कला को लेके जाओ सब। शाबास। समजगो? हा, हा। पाखंड वाते करन जर चले जाय। शाबास। तमार जीवनेर सत्यानाश वे जाय। वा। तमार जीवनेर भलो करे सारू। काई कोई कोई बाबा केरो तो हवाला। काई? विषय मांडो, विषय मांडो। हा, वा। काई विषय, काई करे आज? विषय म्हणजे काई छ? हा। विषय जीवनेरो मांडो, जीवनेरो। अरे। हा, ये जीवनेन काई करेर छ? हा। ई विषय मांडा नी। शाबास। हा, करतानी जीवनेर माई आतानी हा, हा। भगवानेर भजन करा आणि भगवानेन आपणे सरीको करला, आपणे सरीको। हरिया तो सुंदर हमारो अभय महाराज क्यो, देव पाहावयासी गेलो आणि माझाच मी देव झालो। वा, वा। आणि हेचाच काई देव। हा, हा। तुकाराम महाराज देव देखे सारू निकळो। शाबास। तो देव देहन निकळी आहे। वा। आणि देव हे सारू प्रयत्न करणू लागत। वा, वा। का नाही रगडिता रेतीचे तेल गळे। शाबास। वाळू तेल पाडत संत, वाळू तेल। वा। म्हणजे आपण तलीरो निकळरो कोनी, कारवारो निकळरो कोनी, बरोबर एवढी एवढी धार रोज। शाबास। कधी तो आपण भगवानेर शरणेम लागा, वा। कधी तो अभ्यास करा, आणि अभ्यास करतानी लोकून शिक्षण दा, शिक्षण। तम तो हमने पिसा देच वाळ तो। हा, हा। हम काई बोले तो तम सामळेच वाळ तो। शाबास। परंतु, हा। हम काई न बोलू, तमारे हितेरोज बोलू, तमारे हितेरो। हितेरो बोले सारू। हा। काई जीवनेम एकदम जाहीर छ। शाबास। घरदार छोडतानी। घरदार जोडतानी जाणो राय बामणा। बामण होतो ते दियारो रे। दादा, दादा, जोडतानी जाणो राय बामणा। दादा, दादा, जोडतानी जाणो राय बामणा। आई बना जोडतानी जाणो राय बामणा। दादा, दादा, जोडतानी जाणो राय बामणा। ई घर एक दन छोडेर सापडे ना, अभय महाराज क्यो। हाव। तम सामळे तेहता नी? शाबास। ई घर छोडेर छ। छोडेर छ। पण छोडतू ना। हा, हा। तांडो रोई चाय। वा। समज गो? शाबास। घरे माईती, घर छोडतानी भार जर निकळे। वा वा, आपणे सारू तांडो रोई चाय। तांडो रोई चाय, तांडो। वा, वा। नी तो तांडो शिरा भुंजन न खाई चाय। शाबास, शाबास, ठीक कालो निकळगो। ठीक कालो निकळगो बेटा रोकर। न खाई चाय। कबीरदास महाराज क्यो। हा। हम जब पैदा हुए, वाह। जब हम रोए, शाबास। हम जब पैदा हुए, जब हम रोए, वाह, वाह। हमारे वास्ते जग हंसे। शाबास। हम जना याडी पेटे माईती पैदा हुए, वाह, वाह। जना छिच्या रोयो, हा, वाह। अन जग हसो। शाबास। अन जन्मेन आन आसो कामगिरी कर, आसो कामगिरी कर, आसो संस्कार लगा। हा, तारे सारू सारी तांडो रोई चाय। हम जब मरे, शाबास। तब हम हंसे, हा, सही। हमारे वास्ते पूर्ण जग रोए। वाह। हमारे सारू जग रोणू रे, जग रोणू। शाबास। तांडो मरगो होतो तो चालतो, हा, हा। पण एक बापू न मरे रे। वा, वा। तांडेरो पोशिंदा रे, तांडेरो न्यायाधीश रे, वा। खरो बोलेवाळो माटी रे। शाबास। अनु जग केणू जग। अरे कतरा कन, जा रे कतरा का, अरे कतरा कन। करन घरदार छोडतानी जाणो। अब जैसे को आपणो जन्मे संसार देखो। हा। नी तमने कही। वाह। काई क्यो मां? काई? रामफळे न खावो नी। हा, हा। खाए ना कोई आवो। आवो। हा, हा। खाए सारू कोई आवो। शाबास। और बुडकार मुद्दो कूचू तमने ना। शाबास। तमारे ध्यानेम ले जाणू। वाह। काई आपण जन्मेन आयेर बाद। हा, हा। आपण याडीर पेटेम वेते। शाबास। नवा मी नवा दी नवा दाना। मालम छेनी, आपण आमेले जाऊ देती। हा, हा। 9 महिना 9 दन या गर्भे मला। शाबास। गर्भेम वेते आपण। वाह। जना आम काई खाते? काई ना। मालम छ कोनी काई खाते लोक? हा, हा। कनाई कनाई छिचार हेवते बरोबर संडास करत। शाबास। काई खरा भगवान हो। वा, वा। याडीरो मीनावाळी जे पदर रच नी। शाबास। गरोदर बालबच्चा जर पेटेम रेगो, हा। तो पदर बंद हे जात। शाबास। ऊ पदरेरो साटा माई हे जात। वा, वा। अन वो कोतळीर माई बालबच्चा रच। शाबास। बाईरो इटाळ खाव। वा। समजगो? मग कोणी करो? हिराजी महाराज पिंड ब्रह्मांडाची उघड गुरुकिल्ली, ओर माई नी अनुभव दे मेलो बाबा। शाबास। की इटाळ खाकान आपण 9 महिना 9 दन। आणि हिराजी महाराजच क्यो, विटाळाचा देह विटाळी जन्मला आणि शुद्ध कैसे झाले सांगा मग। वा। तमारो सत्यानाश तमारो, एखादी अनुभवीती बोलते जावो। वा। काय वचका करते लोक म्हण, काही अंदाजच कळी नाही बा। शाबास। काही हे काय? हो काय? भजन क्रिया हे काय? वा। चालोच नाही। न तेल पड, न मेल पड। वा। मुंह में आसो बक दिया आणि ढुंगण में आसो हग दिया। एकदम मोकळे, मोकळे पिसाळे। शाबास। हम पदर खाते, पदर। वा, वा। पदर खाते तेर बाद विटाळाचा देह विटाळी जन्मला. हा. शुद्ध कैसे झाले सांगा मग. शाबास. पण आपण विटाळ्यांचा. हा. जन्मता बी विटाळ. शाबास. आणि मरताना बी विटाळ. वा, वा. तोई माईती शरीर निर्मळ कना हेलो होतो. हा. नी काका, विटाळ्यामच मरता असं. हा, ई स्वच्छ करे सारू काई छ? हा, हा. संजय आनंदराव राठोड, राहणार बोंती तांडा, शिक्षक, सध्या लातूर येणं, हे सौंदी अनुभवी सर. 4-4 तास एक जागे बेसतानी प्रवचन करच लोकून 4-4 तास. आणि वही मुखपाठ आणि अभ्यास करत. शिक्षक शिकात आणि ड्युटी संपान 3-3 तास अभ्यास करत करत. कारण बोलतो आहोत. हा, हा. अखंड बोले करतानी वो हमारे सगळे सावंती एक पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद. पण यार माझी सुद्धा क्या हेर सापडेल. हा, हा. हेच विषय छेनी. शाबास. तर काई विषय मागवतो. शाबास. एकाने आपण जीवनेर विषय. हा, वा. करतानी काका दादा जोडतानी जोडा रे बाबा. आई दादा जोडतानी जोडा रे बाबा. हमारो अंबादास भाऊ बेटी छोडगो, बेटा छोडगो, बेटा छोडगो, हा, हा. स्वतः पत्नी छोडगो, नाती पोता छोडगो, नाती पोता छोड देन, हा, हा. शेजारी पाजारी छोड देन निकळो. वा. पामणो छ पामणो. शाबास. ई जीवन पामणो छ. शाबास. चलो जात. मरताना इटाळ पडगो, तमार घर 10 दाड कोई कोनी. हा, हा. 10 दन इटाळ पाळणू लागच. शाबास. 10 दनेर बाद कपडा धोवू लागच. वा. जना निर्मळ व्हायचं आपण. वा, वा. निर्मळ उपरेती हेगे. शाबास रा. माईती निर्मळ. वा, वा. कारण हिराजी महाराज तिसरे, चौथे कडवेर माई कियो. हा. विटाळाचा देह विटाळी जन्मला. हा. आणि सोहं नाम स्मरे शुद्ध झाला. शाबास. विटाळाचा देह विटाळी जन्मला, सोहं नाम स्मरे शुद्ध झाला. शाबास. अरे शुद्ध करो ना. हा, हा. नी तो नाशिवंत देह जाणार सकळ आणि आयुष्य खातो काळ सावधान. शाबास. कैकेन खागो न आपण रेगे जेन बी खावाळोच एकदा. आयेवाळो छ, वाट देखरो छ. छोरी केती ती पेना. काई? मन मेलिया थोडी मारे बा। मन मेलिया थोडी मारे बा। ए मेरे भाई। काई भजन कियो? हा, हा. आध्यात्मिक. मेलिया छोडिया मायरे ना. पोथीर माई छेनी. हा, हा. गीताम छेनी. गीताम छेनी जको हमार डोकरीर मातेम र. वा, वा. जना वो आध्यात्मिक भजन बोली छोरी. शाबास रा. व्याकरण लाव जना. हा, हा. सासरेम आवजाच न गीत बोल. बोलो रे. मनेम सोचे. हा, हा. मन मेलिया छोडिया मायरे मा. वा, वा. मार याडी बाप रेगे मा मायरे मा. शाबास. मार भाई बंद रेगे मा मायरे मा. वा, वा. मारी संदूकेरी किली बा. मारे कना. मायरे मा. हा, हा. आपणी सेरी संदूकेरी किली ओ मायरे मा करी. वा, वा. आपण जे नखरा कररे छा नी. शाबास. तुकडोजी महाराज कियो एक जाग. काई रा? एका हाताने कर. एका हाताने भर. एका हाताने कर. वा, वा. दुसऱ्या हाताने भर. हा, हा. येथेच कर, येथेच भर. लपशील कुठवर? वा, वा. आपण जे कररे छा नी. शाबास. तर देखरोच ऊपर. देखरोच. कत छपीची तू? हा, कतरा रोज का कररे तो? खावनी. हा, हा. तू कररो जको तोन भरणू लाग, तोन भरणू लाग. कारण भजन कच. हा. मन तो केवडी धासच. शाबास. मन केवडी धासच. वा, वा. घडी धने सोन धासच. शाबास. घडी काई करू कच मन. शाबास रे, मन आवरेनी. आवरेनी. हा, हा. मनेन आकळवून लागच, आकळाणो. कारण बारक्यासं भजन कच. हा. मन योगी मन भोगी भोगी. मन योगी मन भोगी. मन, मन, मन. मन रे मन, देख मन कसो छ. आपणो मन. हा, हा. एक साटा देख लिदो. हाव. एक काई देख लिदो मन. हा. एक पपई देख लिदो मन. वा, वा. आंगडी काई गियो? साटा. आंगडी दिटी आंकी. आंकी. पपईन. हाव. आंकी देखते मन धाटो. मन धाटो पपई पर. पपई सौ. हाव. तेना पपई रू भागो. हाव. एक सुंदर छोरी चली आवती ती, सुंदर छोरी. शाबास. ग्रॅज्युएशन करी री. वा, वा. 5-6 फूट छोरी ऊंचो रे. शाबास. सुंदर छोरी चली आव. वा, वा. अन छोरा देख लिदो. देख लिदो रो. आंकी देख लिदी. हा. आंकी भारी चकोर. हाव नी. देखे. वा, वा. हा, आंकी देख लिदी. शाबास. मन के लागो. हाव. आंकी केरी मनेन भडक लागो. भडक. मन को. हाव. छोरी सुंदर छ भा के लागो, काई माल छ के लागो. शाबास. असो माल आपणेन रेणू के लागो. असो माल. काई माल छ के लागो चीज. वा, वा. ए गाणा छेनी, चीज़ बड़ी है मस्त मस्त. शाबास. पछ मन को. हाव. आंगडी दिटी आंकी. हा, वो पछ गियो मन. शाबास. अन मन जायेर बाद तो टांगे निकळी. टांगे निकळी. छोरी सौ होळी होळी. शाबास. टांगे निकळी. वा, वा. टांगे जान छोरीन. शाबास. कन जान के लागो. हाव। के लागो जना। हा। छोरी आला ती फोन कर दीनी। शाबास। भाई ओरे ना चार पांच भाई रे। शाबास। आला उनले सरी। वा। चार पांच भाईन फोन कर दीनी। हा, हा। दिया। हाव। भारी वेगळो वेगळो देखरोच के लागो, पट्टी ठेंगना लेना हो के लागो। वगैरे हाळूच लागच के लागो। चार पांच भाई आन आसो कुटे, आसो कुटे केती। हा, हा। कुटे के नो? कुटे न। कुटे। एक दीटी आंकी। पूछे वाळो मुंडो। हा। देखे वाळ आंकी। शाबास। जाये वाळो मन। शाबास। लेगी टांगे। ओते तांई लेगी टांगे। हाव। अन मार खावेलो कुटो। बिन कामी मार खादो हे। बिचारो लार बेटो रो, वो कांई वात कोनी कीदो रे। शाबास। मरणेर मार खादो नी, मरणेर मार। वा वा। ए मन। देख रे मन। जरा जमेती राहतिया। हा, हा। कारणहा।मन योगी मन भोगी। ए मन योगी मन भोगी। अरे मन को तो दादो, दादो सही, आगी जग मनो चालक पीर मन योगी। ए मन योगी, मन भोगी। अरे मन को तो दादो। अरे मन को तो दादो, मजा दो शरीर, नाकी जग मनो चालक पीर मन योगी। ए मन योगी, मन भोगी। मने प्रेम वात निकली। वा। रुपया पडवोस। ईमानदार मनक्या सत्य कांई कांई। हाव, हाव। 21 देणो किंवा 51 देणो किंवा 11 देणो, हमेन 1 रुपया चिल्लर कोई देयेनी। हा, हा। पण तरी हम केला सपोर्ट। हा। करतानी। वो 1 रुपया तो घोळ घालरोच महाराज। 1 रुपया घोळ घालरोच को। हा, क्यों नहीं हमारो? भजनियार झिलकरी कुठा। अबे महाराज कांई सडकीच बा। हाव। कांई सडकी ती भजन करो। शाबास। हा, क्यों नी? हा, वा। जीवनेम तीनच कामी छ। वा, वा। तीनच रुपया कामी, खरोच वात केऊं। शाबास। ए वासदेव आवच के तमार सामू, वासदेव? माते माई घाले आणि टाळ लेतानी आवच। चुमुक, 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 ऊ गीत कोण चालच मालूम कांई? हा। तमार आंगणेम आतानी। कुणी नाही रे कुणाचं, कुणी नाही रे कुणाचं, शेवटी एकलं जायाचं, आई बापाच्या नावानं दान धर्म करीन. हो, हो। ऊ कांई कच, कोई केरो छेनी, बाई महाराज केरो, ऊई केरो। आवा। कोई केरो छेनी के लागो। शाबास। ती दान याडी बापेर नामेन दान करो, केरो। वाह। मग दान करणो ऊ गठडी केर सारू लेतो रो। जगे, जगेम तो कोई केरो छेनी। शाबास। पण ई गठडी सोर केर सारू ले जारे छो तम। हा, हा, हा। कारण मन हे गीता मन भोगी, मन हे गीता मन भोगी। अमर गाना ले लो। अमर गाना ले लो, वो जी राम काली काली, वो राम फल खा लो। ई मनेन तो कांई मांगच? आवा। ए मनेन रामफळ खराव, रामफळ। शाबास। हे राचवा तो फळ खराव। एखादी बाई जर गरोदर हेणू, आवा। ओन नारळ पाणी पराव। शाबास। तमार बाल बच्चा बेवडा निकळेनी भेना, खर वात करोचूं। वा, वा। शास्त्र पुराणे माईर वात छ। शाबास। मारवाडी कोमट्या, हा, हा। दाडो आतम, आतम गो तो ओन फॅमिली लेन फरच। शाबास रे। सिटीम आवच। वा। कर्मचारी हेळतो सिटीम लावच ना। शाबास। नारळ दरा देच। हाव, हाव। बाई म्हणजे आणि एक नारळ, नु एक नारळ। शाबास। माई बारकी पुंगळी घालतानी लकच। शाबास। खेच कच। हाव। आणि धीरे खेच। शाबास। माई मार बाल बच्चा असत। वा। ई बाल बच्चा चतुर निकळे चाय। शाबास। बुद्धिवान निकळे चाय। हाव। बुद्धीचे वैभव अन्य नाही दुजे. शाबास. आणि एक्या केशवराजे सकळ सिद्धी. वा। सिद्धी लावी पिसे कोण तया पुसे. हा, हा। नेले राजहंसे पाणी कायी. शाबास। काय ते करावे संदेही निर्गुण. वा. आणि तिथले संपूर्ण माझे हाती. शाबास। करतानी। हा। मेरे सज्जनो, तो जीवनेर माई आतानी। वा। हा। नारळ खराव, काजू बदाम खराव। शाबास रा। पण हा म्हणजे मूत कथा आवडत। हा, हा। हमार बाई जर एखादी हमार छोरी, ये तेरी बाई तो एखादी थंडी करत करी। हा, आपणे सामकी अडीच पुडी आते। हा, आपणे सामू बाई। नी तो कदी हमार समोर बाई कच। हा। कांई बोलरोच याडी, हा, हा। वात बी कळेनी, कांई कळेनी। शाबास। चालेल बाई, आपण आपणो संसार देखा करतो, गप्पा करू करू। शाबास। पण एक टक लगा मेली, टक। वा, वा। पालक मार मार बेटी। शाबास। अनुभव लियाई छो। वा, वा। चातक चकोर पक्षी छो। शाबास। चातक पक्षी। हा, हा। एक एक वाते घोक लेरीच। वा। हा. काही दे गोरा. काही दे गोरे, काही दी गोरे, काही दे गोरा. काही दे गोरे, काही दी गोरे, काही. ए, काही दे गोरे, काही दी गोरे, काही दे. हो. सांभळो. वा, वा. 42 साले पण गान, गान, गान हरगो. हाव. मार घरेरी स्टोरी तमेन काई कूं. शाबास. आ बाई महाराज खट, खट, खट केजनो मग काई कूं तमेन. हा, तो लाज वाटच जरा. लाज वाटच म्हणजे. हावनी. वे, वे सारे होऊन तू. 5 रुपया मिना पण 9 वरस बाई घालवतो मग. शाबास. 60 रुपया साले. वा, वा. आजी मन गाडी मळी कोनती. हा, हा, खरे. अबे काले कलरेरो बारक्या सो आवडा करोत ना मार तांडेन लायतो. शाबास. बाद 10 वर्षेर में आतरा फरक पडगो. हावनी. बुद्धी फरक पडगो महाराज. फरक पडगो. वा, वा. अतरा चकोर बोलोतो. शाबास. इदू हेटे ती देखनी. हावा. ओन कसो उत्तर दस. सक्के साडू भाऊ. सक्के साडू भाऊ, सक्के भाई. देख. तो को चकोर बुद्धी. हावनी. अरे. वनकच कला. म्हणे एकच केस. हाव. कला. शाबास. कला. कला वेला करत भेना काय? हाव. बाकी काढी नी कोई. शाबास. कारण, हा. तम एक शिको. शाबास रा. देखेर वस्तू देखो. हाव. आणि शिकेर वस्तू शिको. शिको. आणि काय फेकेर आणि जे फेकेर छ, फेक दो. एने फेक दो. शाबास. तमारे संसार हितेर वात छेनी तो ओने फेक दो. वा, वा. आणि तमारे हितेर वात जर मळी, शाबास. तो ओने पेटेर माई गोकलो. वा, वा. कारण हमारो प्रेमदास जी महाराज भजन कियो तो लार खूब जने की. हा. आज स्वर्गेम छ बिचारो, करतानी. शाबास. काई देखो रे, काई देखो रे, काई। ए, काई देखो रे, काई देखो रे, काई। ए, आदो गुण सीखो। आदो गुण सीखो रे, बिना देव भूको नी तो बुनो रे, न मुको काई देखो। ए काई देखो रे, काई देखो रे, काई। अरे, आदो गुण सीखो। ओरे बिना देव भूको। नी तो बुनो रे न मुको कोई देखो। ए काई देखो रे, काई सीखो। आओ, हो, हो। आदो गुण सीखो। हाव. चाले दो, चाले दो. बरं. आचो गुण सीखो. हा, हा. अन ओर सारू देव भूकोच भेने. शाबास. आचे गुणे सारू देव भूकोच. वा, वा. नी तो मुंडो रे न मुको. शाबास रे. हा। अरे बाहुरे रे दो। ए बाबा धोकिया। री तो गुण ओरो गाओ कोई देखो। ए काई देखो रे, काई सीखो। अरे बोला रे जाओ। देवा माया धोकिया हो। नी तो गुण ओरो गाओ कोई देखो। ए काई देखो रे, काई सीखो। हो, हो। आणि शिकेल वस्तू जे छ। हा, हा. 18 वर्ष, 21 वर्ष ताणी शिकेर वस्तू छ. वा, वा. शिको, शिको. शाबास. आणि एक बाल बच्चा तर 21 वर्ष ताणी तर मन लगान शिको. शाबास. हा, हा, हा. हा, हा. तारी घर चिकणो चट कर मेल दे ना. शाबास. माहुरेन जाओ. वा, वा. निस्ता देखलो. शाबास. निस्ता देखलो ओत. वा, वा. देखन घरे डगरी आऊन घर आन आंकी मिचन देखो. शाबास, देखो. घरेती भगवान देखाव. शाबास. तम पोरान जाओ. वा, वा. सेवाभायार पागडी देखी आओ, याडी मर्यामार फोटो देखी आओ. शाबास. मूर्ती देखी आओ. वा, वा. अन घर आन आंकी मिचन देखो. शाबास रे, चक मूर्ती दिसाव घर. तमार नेनेर माई भरा जातो. वा, वा. हा. करतानी? हा. काही देखो रे, काही देखो रे, काही। ए, काही देखो रे, काही देखो रे, काही। आओ। भलान फेक दो. हाव. चाळणी काई काम करच मालम? हा, हा. एक मिनिट, एक मिनिट माऊली. वा. चाळणी काई काम करच? हा, चाळणी. छादळा काई काम करच? हा, छादळा. आचो, आचो बाई जर मारी झटको. आचो गोकलच. आचो गोकलच, भस्कान पर फेक देच. शाबास. अन चाळणी, ऊच चाळणी, आटो जर चाळणी. हा, आचो, आचो हेट, आचो हेट फेक देच. आणि भला छाती, अन भस्कान पेटेम लेन पडच. शाबास. भस्का मत लो रे पेटेम, भस्का मत लो. हा, हा. वर जाव एकदम भस्का. छादळार गुण लो, छादळार. छादळार गुण लो. शाबास. अन आचो आचो माई गोकलो. शाबास, हा. शाबास, भलान फेक दो. भलान फेक दो. हा, हा. अन तमार जीवनेर भलो करलो, जीवनेर भलो. करतानी, ये हमारे भजन रुपया रामधन नामा, रामा चव्हाण, राहणार हिराबोरी कोनी का? वा, वा, वा. काई डोकरा खाय, माहिती कावलान दिनो रे 21 रुपया. वा, वा. धन्यवाद, धन्यवाद बापू तोन. मार शेजारीच भेन हो. होती ती आमेल वात. वर सामती 21 रुपया पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद. आणि उनूर सातोम सात अनिल जाधव 21 रुपया पारितोषिक. विपिन पवार, जयराम तांडा. इनू सामती तबला वादक कोनी, ढोलकी वादक तू, तबला वादक कोनी, ढोलकी वादक, तर ढोलकी वादक याने 51 रुपया पारितोषिक. आणि वोर सातोम सात भाऊराव राठोड 21 रुपया पारितोषिक. श्रीगण सीताराम जाधव इनू सामती 11 रुपया पारितोषिक. मनोज गोविंद राठोड इनू सामती 11 रुपया पारितोषिक. आणि राजकुमार प्रभू राठोड 11 रुपया पारितोषिक. सन कुमार राठोड 51 रुपया पारितोषिक. स्वर्गीय अंबादास, येस बापू नमेची. स्वर्गीय अंबादास बापू, उनू सामती 21 रुपया पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद. आणि आनंद मनोहर राठोड, राजा डाबका, इनू सामती 21 रुपया पारितोषिक. विमलबाई महादेव राठोड, इनू सामती 51 रुपया पारितोषिक. भानुदास दगडू आडे, म्हणजे इनरो बेटा छ काई को? भाई, भाई. भाई, भानुदास दगडू आडे भाई, इनू सामती 51 रुपया पारितोषिक. गोविंद पवार, 21 रुपया पारितोषिक. रोहन संतोष आडे, पोतो, 51 रुपया पारितोषिक. आणि उनूर सातोम सात महादेव किशन राठोड, इनू सामती 51 रुपया पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद. आहा, जे रोदन। सवार कोणी जाय, बामणिया कोणी। कमी जागे रे, जागा रे, जाय रे। हरण होत कोणी जाय, बामणिया। ई जमी जागीर जाग छोडगो बापू. अन ई मंडप बी सवार ठालोय हळोच. आणि ये जीवनेर माई आता आणि काई लेता वेळेस आपण तो फक्त एकच.